Kal kijo nih? Kal paning mau tembak, pengen. Ngoyong dini. Pengen gaya kan. Wih, di pempat Kediri poton cine kene tuh. Bapak. Dong opak neh. Betuo kene dingeh jo ortoe, gen melantik kaki sing idang kemo. Ih, mai. Yah, sareng kalih mana? Gimana TPS-nya? Ada pemilih? Tiga. Kaki, kaki. Kebatang limane. Tindak-tindak pati sing mekejang kekuasaan. Cuman kangen. Wah, iya, guys. Udah, ini hangat, anu, koleng, seneng, oi. Kadé seger ja bayu. Jani nak berangkat mau? Yo. Rekreasi. Aduh, Pak. Bapak. Dong opak neh. Betuo kene dingeh jo ortoe, gen melantik kaki sing idang kemo. Nak matin sing ado do uliane nyen suud metimpal. Engken, Bapak sehat? Gagal. Hah? Gagal. Ya, ih, gagal. Buung berarti. Seken, Pak. Kan bungae jas kal buka jadi jas hujan. Si Pak ben. Aja tepuk kaki poton ci di, berarti dadi kaki mecing jani jak Pak. Kaki memecing jak Pak, mepak jak ci ka apa je kena yang orang? Peh, aeng gaya kan. Wih, di pempat Kediri poton cine kene tu. Apa nyet ci ka nyelak né, nyelak jit. Sing kono ngorin semetoné inget coblos. Yang dikedo-kedo ai sah ci. Penyakit jadi. Nah, ada misi ngwalek, Ben. Sing jangan ngwalek. Kalau kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda. Ah, teori gitu. Ada. Kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda, itu teori itu. Ada gitu. Kegagalan itu adalah kesuksesan yang buung. Engken sehat, yang penting seger sih gitu nah. Tunggara asam lambungnya kumat. Hah? Asam lambungnya kumat. Ajan keto basang ci piratu mungkin. Engken ia cara kata betak kene jenang ci. Nyangket-nyangket. Sing ia keto untung ci sing dadi wakil, yang dadi wakil apa men saluk kéné men ratu potong ci cepak. Cara celuluk genah. Laki luwung san potongan itu. Ising somong. Pidan kan gedé bayu, jani sing tua rongkot, ba pidan gedé bayu temok encen bolong. Ya. Apa kadén ci? Kadén ci ka kita pidan ukun gedé bayu ukuran timpal sing beling. Mong ci sing dadi nak ngomong cara kita. Apa orang ci maro, asam lambung? Asam lambungnya kumat. Nyem kéné awak ci to. Enggak nyem-nyem. Timpal kita bak usud-usud jam mana ini ada yang usud mati. Liang jo mirip kena ciman kaki mati ya. Sing je liang. Buang mati nak beman mati, urin mulih ngajang Sang Suratmo. Nyet. Sang Suratmo urin mulih. Kena aja iya. Bo beman mati bemenit. Bo beman mati. Kal kijo nih? Kal paning metembak pengen. Ayo ini. Gitu. Babang lain. Cok lagi tembak nak ini. Jadi ada nak cari gitu lagi belanja pipis bang. Ai, bo man mati menek angkul-angkule. Bo man mati lo. Dak duo nak koneng kaki. Woi ki, apa leh mai ketua kaki. Oh, di angkul-angkul menek. Mati ketua kaki. Mulih luwung, ih, suargan merehab. Oh, nama nih bah. Titi ugal-agil kelubah koné. Dadi jalan tol. Jalan tol Beli Mandro tu. Bungut ci Beli Mandro. Ini lucu tu. Bali Mandara, Beli Mandro. Dadi masih lekotok ci calon wakil kene. Mana tepuk jang jalan tol Beli Mandro telah mati lampune tu. Boleh betak tepuk petang ni jalan tol Beli Mandro. Bali Mandara. Begitu. Eh, obat asam lambung gampang. Apa obat? Wenten semeton riki ring Munggu asam lambung? Wih, dini bedik. Yang medue asam lambung, kaki mang resep nggih. Bo bang pil-pil ya dokter itu. Pil apa? Pil apa karena itu formalin apa ada itu? Artine obat herbal lang obat Bali. Obat herbal. Wow. Benjang ane medue asam lambung catat nggih. Serius nih, siakan. Ki mantan gitu. Ni bung anggo kengken ci serius. Men sing kaki malu neng keno, ngudiang pani nyobiang ajak semeton di Munggu. Pelapah malu yehe. Oh, pelapah yeh. Pelapah yeh di panci sing keto ya, bang rodok. Hidup kompore. Hidupang liak. Cekuk ceng nah cinta sang. Alih. Ini nawang ini pelapah yeh. Mengkompor. Ci sing nawang pimpinan tertinggi aja nih. Jejak cenggong cinta sang. Oh, kaki pimpinan tertinggi di dunia sekubu tuh. Bungut ci sekubu. Ini ngomong sekubu. Sekubu tuh seka khusus budaya. Honyo ane mecelep film Lingga Yoni kan. Semangat mara buka ape 28. Petawa kiki, petawa kiki, ne pimpinan tertinggi. Sugra aja, bagus. Aja, saya sekan niki nggih, benjang. Obatne yeh hangat kan. Yeh. Yam tu minum. Sing yeh hangat. Jani jemak jeneng masih soroh bebungkilan. Soroh bebungkilan tu model isen, kunyit, cempako. Bungut ci bungkil cempako. Isen, kunyit, jahe, ceko. Isen, kunyit, jahe, ceko. Isenne lebin dik. Oh, isen lebin. Au. Oh. Boyong rodok yeh tengo di panci, ye ditu masuk bedik wangen. Ye, do liu. Kuangen, kuangen, mebakti. Eh, panak semal ciwen. Cekak ceng nas cingen. Orena bener-bener bes kena. Wangen totoneng sonik mi wangen. Barkur baru. Soroh wangen. Oh, wangen. Basone baso, baso. Basone mimi. Ngorodok tengo kadi raso yeh di panci sing keto yo. Oh. Si duri maro masuk babaan. Babakan polé. Sing. Babaan kulit beceleng. Oh. Tusing pada asam lambung tuh. Kuah tuh, kuah. Kuah. Wong mekuah bungoté. Wangen. Kunyit. Gedeg ja basang kaki ben ngenak-ngenak. Kaki tua kayak tuang ci. Kajan tuh nih. Hormat nak beno ngajak nak tua, men sing ada jelema né napak té sing gumi luwung ci jar jani, eh. Sing ngajak kaki jangan hormat, ajak reraman jangan bakti. Men sing ada jelema né, ngudiang ada reraman ci, eh? Dadi tuh bisa ngomong gitu. Ih, sangkalang hormatilah orang tua, kadang gitu. Men apa ten ci gumi luwung ulian jasa jelema né? Serius? Ye, Belanda teko mai, jelema né nglawan. Tahan. Belanda, Belanda, ye, ané Belanda mai. Belanda ané ada pedaun ini. Belanda. Tuh ada jual lawar Belanda gitu. Eh, bodong. Belanak tuh, belanak. Belanda teko mai, jelema né nglawan. Wis. Wah, iya. Ten sing juari ngortone keto-keto. Jepang kudang Jepang apa seki bulan pidan. Hebat angon kelewang. Nih ngapas Jepang dah rumah. Di Jepang cen? Ungkul-ungkul lu genteng. Ane di pagan tuh, jukut tuh, jukut. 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 Lu nggak bungut cima pelit nih.